Di soviwe, theru pfükeshü kehou keseu mu cie, Ura Academy rüpfhünuo president chü kebau, süsie puo ze di kejü se di mhachü kebako pete. Siro thie Ura Academy la nya nu ketho chü di ler keze ki krükhro hanu kepekro keba pete. A die pu tsü metsei vo Mokokchung dze pu tsü tsü rei a nei lataya, süla Mokokchung dze rei huo sa pu sa morosuote. A diepuko nu va do vo süko nu do tata rei si mo. Americamia missionarykoe teicie krie 18 thela ki mu teicie krie 19 therie ki ketso. U Nagamia la dieu pfhüpie uko tsüshü. Ketholeshü mu kelakelie dze pu chüpie uko tsü. Aomia ro teicie 10 mese leshü mhasi nu mu ketholeshü nu uko ki phichü, uko kevi ba phi. Reverend Clark-e vo Aomia kijü nu ba kerietho liro Molungyimsen. Thechü hau liro cü Changkikong Range nu rüna thela tho puo. Tuli rünau ze kepetsü. Thiedzü teiu nu thedze pu zü mhie zü sie phi tsa tuo tsü di rüve tuoyakezha ki zha kenie tsa tuo baya shie. Sibsagar nunu Molungkimong nu vor zü zha kenie baya, tuotaya. Mu thechü hau liro Aomia die nu die kenie ba, die puo liro Mongsen, sü liro die kereu, mu die kerüu liro Chungli. Molungyimsen nu rüna nu die puyakezha liro Chungli nunu die puya, uko die hau seya. Süla leshü thu par zü pete Chungli nunu uko leshü thu se tuote. Aomia rüna rei uko kemhie di rüna puo sie puo puo di u pfhephra kekrei zazakecü süsü nyi. Derei kro puo liro si puo tuo zü si zü silie rese zükecü kro puo ba. Mha hurei Changkimia die, Ungmamia die, mu Longkhum die hako ro die rese, uko la die kerese puo. Hakemhie di uko die kerüu se di Molungkimong nu ba zü teiki thechü tsü liro Assam penuota mu tsüla uko rüna keba chükedi se Impur nu vor, Impur ro hau rüna mo, hau ro thechü za puo. Mu thechü haki liro Aomia rüna mecü ki puo ta zü la uko vor hanunu ba di uko mhatho chü. Thiedzü Mokokchung nu keba ki va puo phichümia, Mongsen rüna kelhoumia puo, die kereu pu zü kelhoumia puo ze kese di kerüchü keba ki, Ura tie dze mhie di uko rei die kekrei zü uthuo rünamia die nu di leshü thulata nu mo ki shie di ketso. Uramia die hau ketuo mhie tuo mo ha nuoko die kekrei puo sa se la par di leshüda chü zü le ma di khunhie puo tsü ketsoshü zhü ki phichü sü ro die kezha puo pu. Americamia missionarykoe vo kijü kekrei zü tie nu dzü kedi kezi, chü kekhrie kezi, mu terhü pfü pha pfü di vor, uko la dieliekevi pie uko pethashü, leshü thupie uko tsüshü, uko hanunu mhasilie, süla hie hie ramia zozü, mhapuorei chü di die leshüda kenie, leshü khu kenie se par di mhachütuo zü, die kenie se par di mhachütuo zü sü le mo ho, sidi pue. Süsü die kezha puo zü we sü le tuoya. Uko dze nu mo ha la vo liro, nuoko thedze hako si phre di jü rei mhakro puo kemezhü sü di zü la pu tate. Uko dze mo ho vo liro, uko ro kekramia teicie 1832 ki u kijü pfü the vorte. Süsie u ze kemetha terhü chü di situo. Derei mha kipuo nu rei dieu rhupie uko tsütuo kecü sü chü mo. Kelakelie dze pie uko pethashütuo kecü sü chü mo zo. Derei mission, Assam American missionary vorkelie ze nu mha hako sede. Reverend C.D. King ne vor Kewhira balie teicie 6 puo zhie balie mo. Süsie Reverend Rivenburg-e Mokokchung nu khor mu themia hau teicie 36 u Tenyimia ze lhoushü di puo kevitho-u se uko tsüshü. Süsie Supplee Saha mu Reverend Tanquist sümia la vor di uko Tenyidie ketso kemecü pie hai morosuo le kecü süsü ketso pie uko tsüshü. Sizü la uko teicie nyi puo krie thepfü di sere thepfü cie di mu huo dowe Tanquist stuo chü sede shü kecü uko sü kepu baya. Mha kezha puo chüpie uko tsüshü kecü uko sü lekecü mese. Tenyidie ha chürü mo se di chüpie uko tsü zo. Tsiedo kinu, tsiedo nu haitsü puo chütuo shi mha ki mu chü se parlie kenjü. Mia vi thor mu mha kekra nu, uko chü kepevi keshü la, mha kevi chüpie uko tsü la, uko mia thezie ba zhü, uko rei. Mia kro puo, u Tenyidie se, ai, tsü sü kehi die te, idi sikecü derei pu zhü shie, derei si zo mo ho, nieko ho le kemetsü se morosuo. Themia bu ho le kemetsülie morosuo. Kehimia rei thinuo die ba, thinuo dieko nu puo mephra kekrei cü nyi. Derei hie kehimia kecü tsiedo, tsie uko nieko mechü die Tenyidie ho se pekrata di, u thuo mephra kekrei cü pu petsate. Süla haitsü puo la rei uko kehi die cü le bata rei puo ki si zü puo rei leya. Derei kehi die cü mo di kekramia chükeshü, pfhüpie uko tsükeshü, dieu zo kecü sü, themiako bu sü lelie zhü. Mia kro puo pu zhü, ai, kediu vi di Tenyi u dieu jüta tuo mu, idi lekecü yo sekecü kro puo rei ba, derei dieu jütalie vi. Dieu pu mo do cü pie pu themia jüta sü dieu jüte mu sa. Kepethau sürü zelie, Tenyidie seminar va hie pengou kenie nu pukecü, vo South America nu Tenyidie, die jü keta kro puo pupie uko thakie chüshü. Nieko peterei puo se u krüta shie, puo ro u krüta rei zo mo di a la zo liro, siedze kesimia puo kecü leya. U ze kese zhü ki, mha kevi kekra pu pie u tsüshüya zhü la. Puo pu zhü South America nu die kekra jüte zhie, mu khriekesamiako u ra vo mota, u ra khe nu ko ro, phichümiako ro, tuo mo theta mo dieu pu mo di dieu jüta zhü kekra ba ho, idi süu sü pue. Die hayo ha a nu kekra le situoya. Situo di khunhie puo, keso nyü huomia, a ye sü vor kehimia panchayat nu die pu zhü puo nu, uko dieu ha jütaliekevi kemichie nu ba ho ikecü süu ze pue. Süla hau nu mhale pesü se di, hei die ha süsü shitalie vi mu di u thuo le ba. Di thakie kero rei lelie, mu süko se nuo ze kezo shünyü. Thiedzü kerie kimia, melomia kitsa, leshüda, leshü kinu uko die phrüya, kehou kinu Bible uko dieu seya, tsali da seya, derei khriekesamia shierlie zhü shie u thuo dieu pu di uko ki Tenyidie mechü dieu pu sa mote, mu shi tuo mote. Uko rei uko die shi mota, si uko rei uko dieu shi mote. Cü dzülhamia ki za di rei sümhie tuo zo. Thiedzü phichümiako vo u ra leshü phrü, uko ze kepekro di puo chü, derei dieu pu tuo mote, sidi dieu jüte. Hamhie di dieu we uko nu nyüshü mu uko la mha kro puo thepfu zhü mo zhü shie, chü kehie zhü mo zhü shie, dieu jütaliekevi, puo cha ba zo kecü uko le pie u nu nyüshü zhü. N zhü shie nu cü ki Tenyidie kepethako vor ba pu zhü, leshü kephrümia, nhicumiako cie leshü phrü nyü mote le, Tenyidie se nyü mote le, icü pue, re thor shie. Rümekhro di chülie lho, re se di chüzhü mese, mu uko sünu shi tuoluo, we u kemerü ro, uko Tenyidieu tho, mhapuo chü kesa pie, mhapuo chü pevi pie, u mechü tsüshülie di nhie kecü kemerü ba. Derei Tenyidieu se re di pu phrü mvüta ro sü, sünu rei cha puo nu, uko bie ketha chü bata zü süsü lekelie mese. Süsie rei kenyü a mhodzü pukecü di pu mhie. U nuonuoko, miapfünuo, mia krünuo kemezhüko, cie u ki nunu Tenyidieu pupie u nuonuo petha mo di, kekra die pupie u nuonuo ze kerüchüte. Sidi par chazou nu, hai a nuowa, u die pulie shi mvüta ro di puo mho suo puo chüwate. Sü kekrü phi, sita suo, uko ki nunu u die pie u nuonuo petha morosuo bi zü hau lelie morosuo. Süsie, Nagamese sü ndu kepethau pfhelie pu zü Nagamese se pete nu rühie tuote ho, ba u, shi tuote. Derei uko thuo uko kijü, uko die bu ki zo zü Nagamese hau khawa morosuo, hau pie mha kemeyieu chüta suo kecü süsü, uko se kenunu lie zü. Derei uko thuo uko donu rei, thenumia shierei, thepfumia shierei, keselie ro, Nagamese se kerüchü khukhuta, mobileko nu ro mobile se kerüchü khukhuta, kidi sia shi, hauha u mhokuo puo morei mia ki rükrü zo puo kele kemhie di, hakoha, uko dieu monyü Nagamese pu di kerüchüta kecü hauha, uko kethelie morosuo kecü a kele kemezha thor sü leya. Rüna kro puo, u Tenyidie hau sü, die tsü sü kehira kelhou kiko die zo le. Uko thuo u rako die pu se kemeyielie morosuo le di, puo thuo puo ramia die sü phe nu zü puya. Phe nunu n ramia dze mu n ramia die pu hiezecie, mechü die puliecie zü sü mo ho. U ra die si morosuo. U thuo die pekrulie morosuo. Aomia Putu Menden di, thiedzü ro teicie mepfü sie nu meeting puo chüya mu, sünu ro meeting kemeyietho puo. Die bu die, u ra, kiwemia Putu Menden meeting ba tuo ro sü, kehira kelhouko, kudanu kelhouko, rüna ketuo pete vo di khunhie puo meeting chüya. Mu sünu u kelhou dze, we kedi mhie di rüna chü vor shi, kedi mhie di rüna chülie shi, supuomia nie vo rüna chü shi, süko pete pu di se pie khriekesamia kie la shüya. Hakemhie di uko thuo uko dze nu ro, uko rüna ro, uko dze shi, cimia zo uko dze shi, uko rüna dze shi pie vi thor. Uko rei sümhielie vi zo, derei Aomia la par di, chazou la par ro, mechü dieu sie, u ramia die pu la tuo zü sü chüya mo. Hakemhie di, uko mia ro mia mechü dieu, kekramia chükeshü rhu di seya zü la, uko rei hau selie morosuokecü, a sü se nieko ze kezashüzhie. A thie mhatsa kenie se di u rüpfhünuoko chie shüya. Nieko hako chü bata mecie, derei a kele ki vor nuo pha nieko shi ketso mota zü la hau, hai tsüpuo rei chü ro ki si kecü puo sü. U krütamia phichümiako vor di Ura Academy nu die pu zhie uko nunu kekra puotsa sü se zü kekra pu shüya. Süko donu, mia kropuo nunu ro, vo di rünako nu rei seminar rei chücie, icü ketso rei mengu. Uko vo seminar chüketuo süsü, uko la puo kere nyi kekra nyiya mecie. Derei nuo khriekesako chie kenyü ro, uko music concert chü khe, teikeso ki vo rüna huo nu music concert chü di, u die rei, u tsali rei, u themia rei chü kemeyie shü khe kecü süsü menguya. Thiedzü va puo, a Mokokchung nu keba ki khudu station nunu kinu khozhie ru, kho pa cha tsü kipuo nu Methaneilie tsali khupie kemerie chüwa zhü shi. Ei, mia rei uko tsaliu neiya ha, sidi a sü le di kho a zemia puo ki pusa ro, a zeu sü ro, eish, vo Itanagar nu tsali keze kese kiko nu, uko tsali, Methaneilie tsali khupie kepfhesi mo ba zo ro idi pue. Puotsau we mia uko tsali mia di te, süla tsali geinu rei u dieu keyielie vi, sikecü a sü leya. Süla uko teiso liro nieko music concert vo di rüna huo nu chüshü liro vituo. N dieu Chakhesangmia pfüko ker diepu zü nu puo rhie chü di diepupie uko peshi, puo uko kepezie pu se. Tsükemhieko nu tsü uko tsiedo thepfhe vi thor tsüwate, u kelhou zivi thor, u mhaphrü vi thor tsüwate, süko bu vo tsali chüshü, poster rei da vo shü zorei sürei sü, uko nei phituokecü a thuo a nunu shicü puo le di, uko n dieu diepukeshüpfü rülilie di a mha süko shüleya. Siro, uko tsali chü tuota zhü shie, vo tsali chü tuota shie, thiedzü phichümiako, u krünuoko tsali kropuo rei chü zo morosuote ho kecü sü se di, Niesa Theyiechüthie Sakhrie, T. Sakhrie, hau puo pfhe vi thor, puo rhei rei zivi thor, süsie puo tsali chüya. J. B. Jasokie tsali ba thor, Doctor Belho, T. Belho, puo tsali ba phi, L. D. Phewhuo, thenu hapfü rei puo tsali kekra ba, Ruth Belho rei puo tsali kekra ba, hamhie di kehoumia ketou sielie pie nyü rei thiedzü gei zo kecü shiya. Süsie Thepfulhoutsü rei di puo tsali kekra, kezivi kekra ba. Hako pie u sie pie tiela shükhe, bu uko tsali rei chü kemeyie shü, uko rei chü kemeyie shü mu, uko rei, uko ze, uko chü kemeyielie, u chü kemeyielie khekecü a nu kenjü sü tsa puo. Tsa kenieu ro, uko Media Divisionko hako bata kecü sü dze kepu mu kepu we tsü shie. Derei uko short film, merhi kedzüko puo thedze kevi rülie, khriesarümia u kelhou lhou kezivi pfhülie di hako rhüshü zhü shie, mia uko die do zhü nyü ta zotuo le. Hau Hindi film do chü di mia do chükecü la rei sorry mhapuorei kekrü mo, u dieu se pulie kelie shie ri zo. Nieko le Hindi film nunu kemhie, tsiedo di mo puo nu Dreamz Unlimited ba zo. Sükemhie di die, thedze kedzü pfhüpie chüshülie di pie YouTubeko nu shülie shie, mia uko dieu mia neilietuo mu meyielietuo kecü a kethepfü nyi. Sümhie di thiedzü va puo Mokokchung nu keba ki sü rei, hieko mia se di puo, office nu kehou ba Tenyimia. Hieko kerüchü di program puo la kehou ba ru, phichümia puo vor hieko pfherü, puo nunu ro la a ze kese di vor di hieko pfhe rünyü zi ba di shie. Ai, nieko die rünyü ketheko thorle, nieko die zivi thorle. Nieko pfutsa shi morei nieko die kezivi thorle shi di pu. Sümhie di kepethau Shürho zorei thiedzü hadzü ki seminar puo nu pu zhü. U Tenyimia Israelmia rüvümia kro puo dze pu se. Süko sü puo ma nyi, mu süko se u ze u la mhachükelie mese. Sizüla a kele ki ro, uko mha ho pete, uko chüliekevi keba ho, puo cha ba zo ho kecü sü leya. Thakie puo, a nei kezivi part two, part ra zhü ki va puo, phe nu kho, phe nu mu pfhü chüre nu ze kekratho leshüda nie. Khunhie puo kho, tsünhie kemia puo vor di, a leshüda hau pituo le, a Tenyidie phrüshütuo mo le, derei puo kuki rünyü zivi thorte, a süla hie hau khrütuo di shi di pu. Sü mha puo donu, mha do puo donu nu, u dieu keyie morosuokecü, a sü leya. Sie kekrei puo, u nunyü kekrei puo ro, thiedzü va puo, Mokokchung nu keba kite, sorry, teicie 1982 mese ki, phichümia pehümia puo vor di hienie kerüchü ba. Sidi ki, nieko dieu ha kedi kechü ki puo sede tuota mu die chü pu, Ura Academy pu di. Sizüla a ro, ei, kekramia missionary ba tsü ki, dievü ho do sede pie hieko tsare. Sisü ru puo, ei, sü nieko puotei kecha, nieko dieu pekrü se tuote sü, sidi pu. Sidi puo a nu kele ki, süteiki ketso uko dieu chü se chü di sede lielie mo nhie kecü puo le. Derei uko Aomia die, Aomia kepuko ro mia tha zo sie mia kemevi, mia kevi dze pu za mo. Derei Aomia puo kevi ba thor. Aomia mha puo mia tso mota, mia uko kevi bate shie, sü pie uko mhodzü shülie di, ta sü hoya, ketuo mia di sü cie batata, sü kevilie ta, sikecü rhüya. Mu dieu zorei, uko ze kemedzülie di, uko pie, uko mhodzü nu shülie di, ta pie, ta uko mhodzü rieketuo do rhü nhie kecü puo leya. Sümhie di, tsiedo ki nu paper nu par zü, Aomia die, hau online nu rei, offline nu rei, tuition ngulie vi kecü paper nu ngu. Süla a thuo le, ei, mia ta uko kho tha zü ha, u mhodzü rie vo zhie nhie ha di a sü leya. Kekrei puo. A ro teicie 84 ki Kewhira, Mokokchung nu Kewhira vorte. Teicie kenie puo balie mo sie, a bu la Mokokchung nu tsu nu ta. Süsie, cütau di do dzülie, derei LPC chülie morosuo, Treasury Officer nu file-u parlie mota. Sizüla za se nhie a thuo zo Treasury Officer nu par. Siro Aomia pfü puo Treasury Officer chü ba. Süla a süpfü ki uko ramia die nunu, a ler le vi mo idi pu se, siro puo a file puo hanu zhüte le, sidi pu sü di, uko die pu sü mu puo a neimia mha puo sete, Kia puo zha mu a file tha puo kie sü ru, kehielie di, Angamimia zü puo nei kuo la sate. Sidi, no Angamimia di ha di si u le, di a si sü ru, puo sign, a keba ki nu sign chü di puo pie yo n kelie, cie issue chü puo tsa le, sisü di ha share morosuo sidi puoe. Uko die, kedipuo la hau pu ba shi, tsü a sü ro, uko mha puo, uko thachü puo ba kezü süa pu sü nyü te. Uko ro mia uko die pu zü sie mia pu kekrü shi mia kretaya. Hau kekrü, mia kre suo, derei mia petha sü morosuo. Dieu pupie mia pethashülie. Dieu pupie mia peki mota di uko thuo die pu zo di mia kre bata ro sü kekrü tsete ho. Uko cie zorei thedie vor u tso zü, thedze pu vor tso zü, taxi driverko ha, uko die shi u mhi khe chü bu bu, u chü temi ki kezüko rei, uko kinunu share kecü nuonuo kekra di, uko die pu phre. Derei thenu rei thepfu rei uko khikinu u die si mo nhie di die pu zü kemo kekra rei pu baya pie shi. Hauha kehoupuorei menuo se morosuo mu, u dieu pupie mia rüchürie siliecie kecü a sü se di nieko ze kezashüzhie. Thakie puo, süsürei moko cü nu keba kite. Kewhira nu conductor mia kenie, mia puo chuti, cüro chuti di vor di cüzhü mu, mia puo duty vor di cüzhü ki, Aomia rümia pfü puo puonie khenu tuo. Sü mia se u die si mhie di, puonie, no share vawa bu ze ketuo la sisi sidi, unie die nu mha kekra pu cü mecie. Cü doya nu rüli zo ki, thenyi süpfü süko rie ze u zo khrülie di, nie rei tsüta ma di tuo vor puo nie tsü shie, u tuo u die mhie tuo di. Süsie menga di vo puo ze ketuo rei mengata. Sümhie ba zo ho, uko cie, suo zo kro puo rei mia die nu pu ba sü, u dieu chüpie mia rüchürie sü mo, mia u mia phra shi ba mo cie le, kecü süsü pie, u kerilie morosuo kecü, a sü nieko ki pushüya. Süsie, uko Tenyidie nu, nieko kehoupuo shierei Tenyidie pu kecü, nieko mha pete nu vi bate, kehou se nu rei, die kepu nu rei, nieko vi keyieliete. Derei uko cierei English nu die pu zo, uko thatsü nyi se ba. A hau la kepethau puo ze kese. Sidi kepethau, uko Tenyimia ha kedipuo la di English ha mia de mephrü mota mu. Sidi a kepethau ketso zeki kepethau ro kidi thatsüta mo di mu. Uko kekra die u die mo, kekra die pu kekrüshüya. Derei we pu kekrü sü kechachie, u rheichie, pupie u kre u rei tuotuo ba la, uko Tenyidie zo zo, mia mhodzü nu pu zo, uko zhie zhüte le, uko thatsü ba le kecü süsü pu. Mu süsü ketho se meciete di a sü le baya. Siwaro süsie khunhie puo, a nuopfü puo, a ki pu di, a mi, uko, u a vo mia donu, kekra die pu sü English pu sü sie, u ramiako u kre setaya le, sidi puoe, süsü, süki sü ba mo sü, sidi, uko thatsü hau ha, huo kre, huo mele, huo thakecü hau ha, uko kethelie morosuo kecü, a sü se nieko ki pu sü. Nieko kekra die rei vi se morosuo. Kekra die vilie mo liro, u Nagamia mechü mhodzü nu, pa nieko demia mhodzü nu, nieko kethepfü tsatatuo. Süla kekra die rei dodzü morosuo. Süsie Nagamese dodzü ba kenyü tsa Hindi si pevi seliecie kecü süsü se di nieko ze kezashü. Sie thie Tenyimia rüpfhünuoko ki, u nunu kekrei puo se pu sü keza nu zü liro, nieko Tenyimia, u ra kedimia rüpfhünuoko, nieko bu u ramia, u Angamimia, krüta kemeyie kro puo dze si pesü sü nyü. Süla a, uko mia kro puo za chieshütuo. U Angamimia, Nagamia movement, Nagamia kerüvü kezhü hau liro, haki nu sede ho, uko Kewhira nu sede, mu uko thuo sede sü, sede pie mia tsüshü, sükemhie di tei sa khrie, khenü puo za pu ba zo mia, themia hau ro, puo kethepfü nyi thor shie, kekra die vi thor shie, süsie, puo liro, ü tsali vi mu puo rhei zi vi thor kezhü puo zemiako süsü dze puya. Themia hau Simon Commission, teicie 1929 cie Simon Commission, hau London nu commission hau vor ki, puo thuo le di commission hau mhodzü nunu uko Nagamia mezhü pu. Süla themia hau rei uko puo dze si ba zhü. Rüzhü khrie se kho se, a ro, uko memorandum thupie Simon Commission tsü zü draft süsü di puya. Leshü kro puo nu hako thushü tuoya. Hako ha leshü kro nu tuo za nieko hako phrücie. Kediu kemhie di mhale pie ha thedze chülie di thedze leshü hako thushü shi kecü u ngu zo. Süsie eze phi zo, hau ro u Nagamia u Nagamia rüvü krüta kerie kemeyietho puo. Hau, uko mia khro ba lho le, ikecü se di, themia hau mhatsa kenie se, chülie, puo kele chülie, nyü di khawa nhie zo ba so leya. A zemia puo thiedzü pu zü, uko Nagamia sü, Bhutan status se uko tsülie, derei uko sü pie mvü le, sizü puo pu, sü ketholie vi. Süsie uko krüta hau eze phi zoe, vo kijü nu, kijü UNO nunu themia pfhüpie ketsepie uko Nagaland nu sü, kehira Nagamia, peace accord se vor, hau tsülie mo. U ngu thor, kekuotho puo chüshü zo. Süla hau teiki thedze shikecü Reverend Scott puoe, hei, nieko Nagamia nuo thuo, nuo selie zü puo kere nyi le. Süla Indiamia sorkari ki nuo chapie kijüu nuo chatuo. Di kijüu nuo chü kijüu thuo nuo meza se share di. Nuo thuo nuo selie süta ro, thezho nu Indiamia ki nuo kedi chapie nuo tsütuo kecü sü pu shi. Kedipuoko tso ketho shi si mo, derei sizü puoe dze putuoya. Hau sizü puo chülietuo zü shie kiderei uko la kevi puo shikecü süsü le di u rotuoya. Süsie Visar hau themia hau rüzha khamia puo. Themia hau do kevi la, huotei za, pie uko Nagaland, uko Dimapur nu süla liekecü süsü. Huotei za sü penyü la pie uko nu. Thiedzü, we si tuo mu ngu tuo zü puo liro, Sibsagar District, upper boundary liro kho di dzü rükhie phi zhie kerü rütsü kerietho sü nu Sibsagar District, upper Assam boundary shi di thu ba. Va puo kecie sü, sü dula kelhoate. Derei Survey of India la vor thechü sü tuo nunu chü la ba, cie do liro cha chü kemeyakecü nunu hakemhie zü kro puo, uko biate, süsie chü la mote. Keduo mhie di u Nagamia rümele hauha, u Tenyimia mele kerietho chü ro, kitsu puo tsa puo nunu mia yietse kekreimia puo bu vor Chief Minister chü keriethota shi tsü a la zozü we hau lelie mo se. Nu puo tsa rei lelieya mo. Derei le vo zü ki uko Tenyimia krütako, Tenyimiako ha mha kro puo nu kenou nyie zatakecü, perie mia tsükecü, shikecü, nyi votaya nhiekecü, a sü, a thuo a geinu sü le baya. Tsiedo ro krotho krathorte, kevi rei kesuo rei, sorkari kedi rei kemo tsa di rei krotho krathorte mu krothoko pete, yietse kekreiko thuo tsü phrü chü, krüta chü phrü tuote. Uko Tenyimiako mia donu parkecü süsü petsa sete. Sitsü la kedipuo la shi, derei uko thachü ba sete ho kecü süsü pu. Mu mha u thachü hau nu pu lashü nyü zü puo liro, mia ramia, mia krütamia ya pietaya. Themia sü shi ze, themia sü shi zü puo ze di sü, u le derei puo shiya le, u derei puo themia khriethor le, mechü khriethor le sidi kesuo kha di keviu se par puo ya chülieya. Uko Tenyimia ro mia puo vi se bate, puo tsü mha kevi se puo chüte, derei sü se la phi di puo dze kesuo puo pie sü kenheciaya. Sitsü la tsüu tsü uko thachü kezha puo ba ho kecü a süsü leya. Die mu ketho nu ro, mhanu thie uko krüta, Doctor Neiphiu tuo zü puo krüta nu lata tuo puo chüte mezhie, di puo teisie lata tuo zü puo chü shie, uko Tenyimia ha teicie kekra mia krüta khro nu lhoutuo mecie kecü a sü leya ho. Mu sitsü la uko chüliekevi die u krütamia khrielie morosuo kecü nieko bu süsü le leshü zü. Thiedzü uko leshüki, uko ra ba zü ki mha kevi kekra sü, uko career tie chü mia mhodzü rietuo derei, tsie liro uko quality education hau nu thachü sete. Kepethamia puo u ki pu zü, u Tenyimia sü career ka pepa tsü bu rieta le, sidi quality education hauha se la vor di tsü valiwaya le kecü sü pu. Leshüki nu thechü ketso cü, thechü ngulie vi le, sisü ro, kedi ki tata, thekhrü mecü kedi ki pata, teicie puo nu kimhie vota di tsü ketso kela kerü vo di, o, hieko vo di kerüchü di vor tuo sisü di la vor motaya shi. Derei yie tse kekreiko ro leshüki kevi pfhücü di thechü ba ho sisü shie rükri admission chü ba, mia nuonuo kecha pfhü sa di mia lataya kecü süsü pue. Uko leshü mhasi nu mia sieta zhie mo ki shi kecü sü zhü le, tsiedo liro uko leshüki keviko nu uko nuonuoko za para mote. Topperko ro newspaper nu mia mepfü mia kere pengou sü hadzü za ki matric par mu matric mu PU par zü ki sü, teisonhie khre mia leshüki viko nu, hie thepfü penie, hie thepfü thenie, hie thepfü thetha ngukelieko, hie thepfü ngukelieko mia süko pete za khashü di chüwe. Uko ro sü leshüki vi nunu leshü kephrünuomia parlie mo bata kecü a sü leya. Leshü kephrünuomia hako ha pete mo, de hako huomia, khunhie morei khunhie, mia puo morei mia kenie, ha base puo nu morei base nu tuo, IAS vortuo, IPS vortuo, EAC chütuo, NPS chütuo, doctor, engineer chütuo. Uko süko nu mia siatalie vi, teicie huoyo shie mia siata, mia siatalie vi, süla thie nuo za tuo mo ki shi, derei u rüpfhünuoko, hau rei le kemeya shürü vi di nhie kecü a sü se di uko nuo ki nuo ze kezashü ho. Thiedzü u krütamia puo, pu zü uko krüta peselie shi mota le, mu uko krüta mia siata zhie le, uko themia mia siata zhie le kecü süsü pu di uko thachü kekra ba, thachü süko donu puo ro, uko kediu mhie di Israelmia yie shi, za hayo ha a nunu seya, mu a yo a ta huoyo sa pushü nyü te. Mia seyie kekreimia, yie tse kekreiko zücü, uko de thaki batuo zü shie, puo cha batuo zü shie, mia uko mhodzü se, mhachü, thiedzütho, mia cha pfhütuo zo. Cie Tenyimia, cie Nagamia, cie kijüu rüvü rübieu züte, mia cha, uko ki pu di mia cha pfhü ci se balie vi, uko rei uko cha huo pfhü ba zo morosuotuo. Uko die hau, te Israelmia yie kecü hau, cha zasi kro bakecü a sü leya. Sitsüla dieu geinu, therietho ro dieu geinu pushütuo. Uko tsiedo kinu parzhü, mia kekra Israelmia yie dzüketako ba shikecü sü pu di thedze pu phie. Derei uko Tenyidie hau le, Tenyimia dieu nu leshütuo liro, Tenyidie hau liro Tibeto-Burmans group nu ba mo kezhü süsü puoe. Tibeto-Burmans nu group ba zoko liro five mu fish kezashü siya shie, shikecü puoe. Süla die haki nu thaki pushütuo liro, Aomia die nu die kere, die kenie ba, puo die kere nu liro, khuo se anga shiya. Sie pengou se penga shilaya. Die kerü nu liro angu ro khuo te, penga ro pengou ro pengou te. Mia krümia die rei sümhie, nga menga, khuo mu pengou sü, nga sü khuo te, menga ro pengou te. Sümhie di mia die sünie Tibeto-Burmans group nu le te. De Tenyidie nu ro uko pengou, pengou sü pengou te. Sie khuo sü kezashü mo to te. Süla hau Americamia linguistic pfü puoe pukecü hau rei kepethau Shürho kinu silie. Süsie uko sports kenekecü hau ha, uko rüzhü kemeyietho-u. Mia kekreimia rüzhü mo, yie tse kekreiko rüzhü mo, uko Tenyimiako rübei hau rüzhüya. Hau ha vo Mongoliamia rüzhü ze mhapuorei kekrei mo shie. Sü u cha pfhülie voliekevi puo cha puo te. Thiedzütho sünu uko rünako nu kheva chü nyi di khepru, khetse, kheva kecü hakoha, keciepie kecü hakoha ba phreya. Hako pete Olympic rüzhü. Olympic rüzhü hako ha Greekmia rüzhü kewe kro puo. Le kemezhüshütuo zü shie, mia ramia thiedzü nu pulie kezhü tsiedo rei rüzhü hako rüzhü mo. Mia rüzhüko liro, ball, football vütuo, volleyball vütuo, badminton vütuo, sikecü sie rüzhü hako puorei se ler mo, rüzhü rei nzüya mo. Sizüla uko dze hauha mhapuo kemeyie puo ba le, kecü sü se, a se di nuo chieshüya. Sie tekhu kecü, hau ha rei, uko Tenyimiako tekhu tsü shüpre. Mia ramiako cie ketso rei tekhu tsü tsü mia. Va puo, u Nagamia armyko vo China nu rünie kese do dzü vo zü ki chüshü khutho teiki puo ta mecie. Chinakoe uko bu co nuoko thu nuo do nunu tekhu chüshü sidi pu shie. Sitse uko Tenyiko ro ho chü di tekhu nuo pie se ciwa. Nagamia kekreiko chülie shi mota shie, sizü die sizü puya, sizüla hako ha, uko thuoko cha pfhü tha rüvi nhie kecü a sü sü ze di nuo chieshüzhie ho. Tsiedo kinu Nagaland Post nu ngu zü, Nagaland mu Japan connection, sicü dze kro puo, leshü nu thu se par. Hauha kiketso zü shi a purpose rei vo la bate, derei sü dze pu vo zü ki, nuoko dze thedze puo kerüchüshü nu bi ta tuo liro. Thiedzü Meriemia puo, u Angamia nhicumia kro puo süta ze Japan nu vota shie, izü dze pute. Hau pemo die puo zo mecie, dze puo mecie kecü le tuoya. Siro tsu Ciedera ketso zü ki phichümia puo, Ciedemia phichümia puo pu zü, puo khriesa tho ki Japanmia vor, mu Japanmia terhü chü vor zhü nu, Meriemia ketso vor zo shie, sü ketho. Uko Meriemia kira ba, Meriemia kira puo, kira mia zhü nu sü uko ketso vor shie. Süla hau rei thedze ketho ta mecie te, di puo sü leya ho. Süla uko hau rei le kemesi chüzhü. Mia bu u dze pfhü la pie, mia dze chü la ta tuo bu ki shi, zü puo rei le di u nou metsa ba. Tsie kijü ro rüvü rübie bate. Uko Tenyimia ki ha kiko ro mhapuorei uko la kemichie vor mo. La uko kejüyo se ba. Derei kijü thechü kekra mia merie phi bate. Sicü la uko rei merie ba zhü. Kechü rei thepe thesa rei vor de vi, terhü kechü rei vor uko tsolie vi. Kekreilamonyü uko Tenyimia teibu haki ha terhü phi pra puo, a sü leya. Uko liro terhü chü mia ra vo zü rei ba u dzeko dze nyi. Kijü rü kenieu mhodzü ki uko vo Abormia ze terhü chü, kekramia lie chü di. Sie Kucie rhüu rei vo terhü chü. Kijü rü kerieu nu uko France vo terhü chü, sü Nagamia kete tuo zo. Süsie kijü rü kenieu vor zü teiki uko ra haki ze kere tho chü. Terhü hau nu Semia kijü nu tsu mo, Lothamia kijü nu vo mo, Aomia kijü nu vo mo, derei terhü haki nu chü di la pesiete. Sicü la uko ra terhü phi pra puo nu ba nhie kecü sü sü leya. Sicü la uko mha huo nu rei mha huo lepie u nou metsa ba zhü, mu ketsa pu ba zhü kecü a sü leya. U Tenyimia thachü kro puo ba. Mu tsie a kengu, a thuo a kele nu zü we, Tenyimia ha kethezie, kethera, mu kezivi kecü hau se, uko zo sü ler süli mha kekra nu lhou kekra bate nhie zü puo sü zü leya. Sicü la hauha, hako ha rei le pesoshü morosuo. Nieko tsiedo hieko the puotsa chükecüko, hieko kenei za shi chüpie hieko ketsü la, a hieko pete za nu nieko u rüpfhünuoko kepezie se nieko ze ki pushüya. Nie kehoupuorei u thachü hau si ba di, uko, a keleu liro uko thachü hau pfhüpie, we kitso puo nu thachüta mo ha, kita mo ha zü sü, sü silie di, süko khawa mu ta süko mhodzülieketuo pfhü morosuo nhie kecü a kele kezha thor sü se di nuo ki pushüya. Nie kehoupuorei, nie terüshü di kepfhenyü keshüko la, nieko pete pezie.